Nice. Nice job, Eliza. Nice, nice rebound. Great job, Mo! Because I remember too. Because when I was in junior high, How far did they go in the Yeah, Mo! Nice shot, John. Yeah, I just thank you for support. Nice. Nice job. Nice job, Mo. That's the thing, it's never. Yeah! Great job, Moses! Nice job, John! Yeah! Yeah, I like that. Nice job, Paul. That's a carry. Nice job, Aaron. Nice job, John. Way to wait. Who's open? Don't play on that. Come on now. There you go. Nice. Yeah. Yeah, Mo!